Saat ini kami semua sudah ada di kawah Gunung Awu. Kebetulan kami berada di, dalam bahasa Sangihe, matane Sulan Tehu Maselihe. Kere kakelangeng tu tiawung, kawe mambe mateti. Pai sengga mamalahinse kawe mededea malelang, sembe mbue bone toneng, bone dorong si sireng upung ku kawe tawe besalane bue. Sengga masih kaiang, mahung kaiang. Yang mamalahinse kaiang. Halo, so pai. Nang. Iro. Iro. Ini kita. Ini kita. Ada dia. Buat video. Nah. Nampak dorong malelang na ini, manga pulung si sireng upung. Ini nak sembau nak godong. Dorong malelang si sireng upung. Po ada kote kindasi po. Ore ini dengan ada naik pada abe. Ane matane Sulan Tehu. Ini matane Sulan Tehu Maselihe.